A taa nii ma cheŋ tim din ba Money TV paak. Yen som ma. When you wake up in the morning. Nan ti wanti nan timm nan ti chamba Pastor William ya mala ma tee laba, fan ki chiin ma tee, mɔk niŋ jakpaka nan pookpaka malima po. Ki lin fit ti saan ma tee laba ni, ti saa yiin ma tee, ti niipo jantin malima ki wan timm. Pookpaka paak kat kai Money. Jantin malima. Pookpaka paak Money. Mɔla ni ti saa tun ma tee dɔriva lobɔk, ki u saan ki jiil ma tee ti chamba pastor, ki tin bɔlɔ bɔli, ki jiil po. Dɔriva lobɔk saan tun, ki jii ti chamba ki ba nɔ mɔta mɔta ni, ki tin bɔlɔ bɔli. Fini, a fa yambo be ni. Bindi yeni maŋ, wani jaati yeni a kimina ya saan ji man of God. Wa, chamba Pastor William yen somel. Timina a tee mu bal mɔn polo, a ki laa yana yana a taŋ i laa. Timina siar yaan ti mɔk niŋa, ki bee yaan baa mɔk niŋ ka yan tan laa ne. Mɔk niŋ yanjiantu mɔk ki fei, ki mɔk niŋ nyumɔɔn, ki mɔk ki la. See ki mɔk niŋ yanjiantu mɔk ki fei, ki mɔk money, ki mɔk niŋ nyumɔɔn, ki mɔk ki la. Ba la daa sɔɔ sɔɔ kaa ŋaak niŋi bi kura, ki bi saa chɔɔsa yinmiaru. Ŋaak daa joo ki da boni gbenn doo ni. Daa joo ki bi chɔɔ lotto gbenn, lotto papers. Daa joo ki bi nyinn pɔɔ. Daa joo ki bi tee mɔla fiksin. Ki tie san jɔŋ. Ki lin dan dan. Ki chamba, fa dan lann a daan wee maŋ be, ki jiin li po. Ki mɔla ni, lam me jidami, bin baa bo kan chɔɔs nan sɔɔ mun boka. Ki ten ki kaa chɔɔs, bi kur bo kan chɔɔs. Lam me biiri. Mbemba baa saa chɔɔs maŋ nan, ŋaan bia mɔ tuu, bi ten ki paki. A saa baa chɔɔs nan sɔɔ ku karite chenji saa kɔɔ, u mɔ lam fiksi mi ki yari. A ba suu karite niŋ te chee saa kɔɔe. Ŋaan bie te kpechan suan, ki te ja suan, ŋaan karite. Si mo mo ni no karit chɔɔ ti jikun mana kare mo ti no. U tee yen nun no wae. Ŋaan mu suu karte. Lan kant. Ki ŋa mi ya mi ki bile na. Ki biiri chɔɔs. Ki kari chɔɔs jikun nun, ŋaan kpebele. Ki kari chɔɔs jikun nun, ŋaan fik ti mɔla fik. Ŋa ba se ti yo. Re ma ma ye no sa. Maŋ le ji tii lan wala ku faka yaŋa me ba saa yin dɔŋ. Wan jin jaben. Yen dɔŋ tie chun chami yale. Ki pɔŋ che ji da saa ŋara dɔɔn dɔɔna, ki fi lienku. Ŋaan mu yen dɔŋ, ki pɔŋ chɔɔs, ki wei bun puuka, ki fi lienku. Ŋaan mu saa dɔŋ kunu ne tie yinmiaru yale. A me Yennu ŋaan ka too ŋaan daa ya kɔɔ mudi we. A karam ba bur nan be mo to ŋaan na, a be ya kɔɔ mudi we. Laati yen dɔŋ ŋaan ki laa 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 kawa. Mbo sanda niŋ e la, ki la jakpakir, ki u dia likkpakira, ki daa kpaka, ki pil kpaka maŋ saan wei pookpaka, a go sɔ pookpaka maŋ saa tuman lee. A kan baa paka. Jakpakiri la likkpakira, ki daa kpaka, ki pir kpaka, ki ji wei pookpaka. Pookpaka too dii likkpakira kure, ŋaan kaanɔ ne nam. U tuu makit, ki bi chi kaanɔ yan. U tu di na kpakira. Ni paak tie a taa tuu mɔk ja sɔɔ, ki u gori kpakira, kpakira gori kpak kpak kpak. No! Chamba be te ko kal goliin na ŋami. Siar, u din la likir ye, ŋaan ji wann pookpakani, ki pookpaka dii likkpakira, ŋaan kaanɔ, ki u gorii kpak kpak, gorii kpak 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 kpak. Chamba din a saa kpin nan laata. Yaa, yaa, ni din tuu la ka taa yiri mi ŋa jaamu. Ki u maa waa pookpaka binbeŋ tee lee. U ba waa pookpaka kun, u binbeŋ tee kpak kpak kpak. A binbeŋ tee kpak kpak ne. Di waa kpak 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 kpak. U maa, tir taa nan lewi. Ba, ki lin ma janjan, litir litir. Tumengiliwa. Bi ba ki teen, ki teen ki tin ki nyi pookpakani. I mi Pastor William mi mi beli la. I ŋgo jakpaka gbanambi nan u pookpaka malama, i bi go liima. N ba bon mandiri atan ya yum ba gi tuu ba be na wami. N ba nan tan ŋanna kanu ya jaŋa lemba tuu ba be na wami. Bi tuu tuu tan bi tuuma. Ti tuu yaŋ wa tuu ba ŋaan pa tun bi dinn. Ŋam tuu nyi saŋa faare, ki saan tuu bi jan ki baa na bia kaa chɔɔti. Ki daŋ ŋɔɔ teeri daanɔ, a yi jaan na yo mi a kan baa ni ŋa ta saa soora daa siar.